ምን ተለቪዝዮን ኤርትርያ ሰላመቼ ቀድም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትነ፣ እግለ ለሰዓት ለለዳለ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ እግል ቀድም እክምቱ ሰልፍ አርእስ አኽባር። መሽሩዕ ሐርስ ገርሰት ወራታቱ ወሳዕ ክምሰል ሀለ ትሸረሐ። አድውየት እብ ገበይ ራትዐት እግል ንትነፈዕ እቡ መትፋቀዲ ትቀደመ። ፈርዕ መሕበር ሙደርሲን ኤርትርያ እቅሊም ምግብ እት በሰር ባልሖት መሻክል ለረከዘ ተእሂል ሀባ። ሩስያ አስላሕ ነወዊ ለጸውር ወራታታ ቃራት ለልትዐደ ሰዋሪክ ሸቄት። ፈረንሳ አስክ ዩክሬን ጄሽ እግል ትንዳእ ክምሰል ትቀድር እብ ድግማን ሐበረት። ጅምሁርየት ቻይና ወአሜሪካ ፍንጌር ትጃረት እብ ህድግ እግል ልትባላሕ ክምሰል ትፋሀመየ ተሐበራ። ተፋሲል አኽባር። እት መሽሩዕ ሐርስ ገርሰት ለገብእ ወራታት ሐርስ ከረም ወመስኖ እብ ነውዕየቱ ወቅያሱ ልትወሳዕ እተይ እግል ሊዚድ ልትከደም ክምሰል ሀላ መመቅርሓይ ለሽቁል አሰይድ የማነ ተስፈሚካኤል ሐበራ። ለመሽሩዕ ሐርስ ገርሰት እት ሐርስ ከረም፣ ዐማር ሐምለ ወፈዋክህ ክምሰልሁመ ተዋብ ንዋይ እቱ ክምሰል ከድም ለሸርሐ አሰይድ የማነ፣ እት ኩሉ መጃላት እበ ልትሰርገል ሀለ በርናምጅ ሐርስ ከረም ክምሰል ወትሰዐ፣ ዐማር ሐምለ ወፈዋክህ ወናይ ማንጉስ ወአራንሺ ሄኒ እብ ፍንቱይ ክምሰል ዜዳ፣ በርናምጅ ተዋብ ንዋይ ሄኒ ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ሰጀለ ሸርሐ። እት ከረም ዮም ዓመት እት 3000 ሄክታር እበ ትዘረአ ማሼላ፣ ብልቱግ ወስምስም እት ደረጀት ሰኔት ክምሰል በጽሐ ወአካልመ እት ሓለት ሰኔት ክምሰል ልትረከብ ወደሐ። አሰይድ የማነ እት ደንጎባ መቅደረት ከዛን ገርሰት እግል ትትወቀል እብ ሸሪከት ብደሆ ዓም ብናእ ልትሸቄ ለሀላ ካድም እግል ልትሰርገል ክምሰልሁመ መጋድዕ ጣቀት መትሐሳር እግል ልትሀየቡ አትፋቀዳ። መኤምራይ ዐማር ዝርእ አሰይድ መሐሪ ሀይለ እብ ተረቱ፣ እት መሽሩዕ ሐርስ ገርሰት ዶር ሸባብ ሰብ ምህነት እግል ሊዚድ ጀህድ ትሩድ ገብእ ክምሰል ሀለ ህዬ ሸርሐ። ፈዛዐት ሙጅተማዕ ዲብ ገበይ ራትዐት መትነፍዖት ደዋ እግል ልትወቀል ምህም ክምሰልቱ ተሐበረ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዐስማን። መሕበር ፈርመሽየት እርትርያ እብ መናሰበት ሳምን ደዋ ሰነት 2025፣ ዓፍየት ዶል እንፈክር እግል ሰብ ምህነት ደዋ ንትዘከር እብለ ትብል ስቅራት፣ ምን ዮም 27 ኦክቶበር እስክ ዮም 2 ኖቨምበር ለጸንሕ በራምጅ አትፋዝዖት እግል ሊዴቱ። ናእብ ርኢስ ለመሕበር አሰይድ አማኑኤል አሮን እግል ኤሪና እት ለሀበየ ሐብሬ፣ ራትዐት ገበይ መትነፍዖት ደዋ እግል ትስበቅ ለገብእ ህላ በራምጅ አትፋዝዖት፣ እብ ገበይ ወሳእል እዕላም ወመራሕል መሕበራይ እትሳላት ክምሰልሁመ ሰሚናራት አትፋዝዖት ክም ገብእ አብርሀ። ወሳዐት ለወራታት አትፋዝዖት ሳምን ደዋ ዮም ዓመት ምንለ ናይ ለሐልፈ ሰኖታት ፍንቱይ ክም ወድያ ለሐበረ አሰይድ አማኑኤል፣ ራትዐት ገበይ መትነፍዖት ደዋ እት ወክድ ዕምስና ወውላደት፣ ዶር አድውየት ዳይማም ሕማማት ዲብ ሸቃላ፣ ዶር ሸባብ ዲብ መሓፈዘት መትነፍዖት ደዋ ክምሰልሁመ ዳፍዖት ምንለ ደዋ ለመጽእ መሻክል ወድድ ኤች አይ ቪ እብለ ልብል አርእስ ሰሚናራት አትፋዝዖት ክም ልትነዘም ሐበራ። ሀደፍ እለ ሳምን ፈዛዐት እንደ ትወቀለት ደዋ ዝያደ ደማነት ለቡ ወፋኢደት ውቅል እግል ለሀብ ክምቱ እንደ ሸርሐ፣ ሙጅተማዕ እብ ክሱስ ደዋ ካፊ ፈሀም እግል ለህለ እሉ፣ ዳውዮት እብ ኖስ እግል ልትረፍ፣ ደዋ እብ ዋጅብ እግል ልትሐፈዝ፣ ለኢንትነፈዕ እቡ ወአምዕሉ ለአትመማ ደዋ እብ ዋጅብ እግል ልትነወክ ክምሰልሁመ፣ መትጋረሚ መትነፍዖት እብ ምክር ወነሲሐት ሰብ ምህነት እግል ልግባእ ለትብል ልእከት ለከምከማቱ። አሰይድ አማኑኤል ዲብ ደንጎባ፣ ፈዛዐት መጅተማዕ እግል ትትወቀል ገብእ ለህሌት አትፋዝዖት፣ ኩሉ መዋጥን መስኡልየት እንደ ረፍዐ እግል ልክደም ትፋነ። ዲብ ወርሕ ኦጎስት ሰነት 1992 ለተአሰሰ፣ ወሐድ 400 ነፈር ለቡ መሕበር ፈርመሽየት እርትርያ፣ ምስል ምህነት ደዋ ለትጻበጠ መምርሕ እግል ልትጠወር፣ ደረጀት ከደማት ዓፍየት ዐድነ እግል ትትወቀል፣ ገበይ ራትዐት መትነፍዖት ደዋ ዲብ ሸዐብ እግል ትስበቅ፣ ደዋ ለትከስስ ሐብሬ ሓለፎት፣ ደረጀት አንፋር እግል ትዕቤ፣ ምስል መሓብር ወጠን ወካርጅ ሰብ ምህነት ዕላቀት እግል ትትከለቅ ወመባደለት ተጃርብ ለልብል ሀደፍ ቡ። ፈርዕ መሕበር ሙደርሲን ኤርትርያ አቅሊም ምግብ ምን ዮም 23 እስክ 25 ኦክቶበር እት በሰር ባልሖት መሻክል ለረከዘ ተእሂል ሀባ። ለተእሂል ምን ረውደት እስክ ካልኣይት ደረጀት እግል ለአደርሶ 280 ሙደርሲን ቱ ለተሀየባ። መስኡል ለፈርዕ ሙደርስ ዳንኤል መንግስትአብ እተ አስመዐየ ከሊመት፣ ለምን ሰብዕ ሙዴርያት ለትፋገረው ሙደርሲን ለሻረከው እቱ ተእሂል ሙደርሲን እግል ልትልዉ ለወጅቦም በሰር ድራሰት እንደ ትወድሐ፣ ፍገሪት ለቡ ካድም እግል ልሰርገል ለሰዴ ክምሰልቱ አትአመረ። ዳርሳም ዕሉም ተርቢየት አሚራ አሰናይ እብ ተረተ፣ እት በርናምጅ ደርስ ወአድረሶት ለረከዘ መሓደራት እግል ሙሻርከት ሀበት። ፈርዕ ተዕሊም እቅሊም ግብለት፣ እት ዮም 24 ወ25 ኦክቶበር፣ ዲብ መንደፈረ ጌማም ፍገሪት ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈሰል ሰነት ድራሰት 2024-25 እተ ለወደ ዲቡ ለሰጀለ ፍገሪት እንደ ተሐፈዘ፣ እግል ዝያድ ፍገሪት መትፋቀዲ ትቀደመ። መስኡል ፈርዕ ኡስታዝ ህብትዝጊ ኪዳነ እተ ለቀደመዩ ሸረሕ፣ እብ ደረጀት እቅሊም ለሰጀለ ናይ 72.4 ምእታይት ቅያስ ነጃሕ ለተአትናይት ምንማተ፣ እግል ለአትሀምል ክምሰል ኢወጅብ እንደ አትፋቀደ፣ ምን 50 ምእታይት ወተሐት ለሓለፈያ መዳርስ መትሐሳር እግል ልትሀየበን ተሐሰባ። ዲብለ ፈርዕ መመቅርሓይ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ኡስታዝ አስመሮም ሳሲኖስ እብ ጀህቱ፣ እብ ደረጀት እቅሊም እብ ዓመት 142 መድረሰት ክምሰል ሻረከ ሐቆ ለሐበረ፣ ቅያስ ነጃሕ አዋልድ አንሳት ለለአትናይት ክምሰል ኢዐላ፣ 1203 ደረሳይ ሄኒ፣ ዲብ ደረጀት ጃኢዘት ዒንደማሶ ባጽሓም ክምሰል ህለው ሸርሐ። ዲብ ውዛረት ተዕሊም መስኡል ውሕዳት እምትሓን ሳምናይ ፈስል መምህር ሀብቴ አስፋ እተ ለቀደመዩ ተቅሪር፣ ዕልብ ነጃሕ ዲብ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ምን ለሐልፈት ሰነት እብ 18.8 ምእታይት መትወቃል ክምሰል አርአ፣ ዲብ ረውደት ለሐልፈው አጀኒት ፍገሪት ሰኔት ሰጅሎ ክምሰል ህለው አፍሀመ። ሙዲር ዓም ቅስም ከደማት እጅትማዕየት እቅሊም ግብለት አሰይድ ቃልአብ ተስፋስላሴ ዲብ ደንጎበ፣ ለፍገሪት ዲብ ለትሐያስ ሰበት መጽአት እግል ዝያድ ሽቁል ለተአትናይት ክምሰልተ እንደ አትፋቀደ፣ መዳርስ እግል ዝያድ ፍገሪት እብ መትሰባል እግል ልክደማ ትፋነ። ተእሂል ዕሉም እጅትማዕየት ታብዖ ለጸንሐው አንፋር ጀብሀት ሸዕብየት ዲብ 13 ሙዲርያት መዲነት አስመረ እብ ምራድ ኖሶም ደም ትበረዐው። ነፈር ወጠንያይ ባንከት ደም፣ ሴድያይ ነርስ፣ ሐዲሽ አማር እግል ኤሪነ እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለመትበረዐት ደም 37 ኪስ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ብዕዳም ጀሃት እግል ልትለው ትፋነ። ደም ለትበረዐው አንፋር ደም እብ ጀሀቶም ለነስአወ መባደረት ራሐት ደሚር ለትከልቅ ክምሰል ዐለት እንደ ሐበረው፣ ሸባብ እብ ፍንቱይ እብ ገበይ ንዝምት መትበረዖት እግል ልግበእ አትፋቀደው። ፈርዕ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት እቅሊም ዐንሰበ ዲብ ሙዲርያት ሀበሮ ወሐመልማሎ፣ መደት አርበዕ ወርሕ አሽቃል እከዕለ ለአድረሰየን 93 አንሳት እት ዮም 21 ወ23 ኦክቶበር ደሐረየ። ለደረሰ ሕምሰ ዲብ ሙዲርያት ሐመልማሎ፣ 43 ዲብ ሙዲርያት ሀበሮ ለደርሰያ ገብአ ዲብ ህለያ ለበርናምጅ አተላላይ ናይላ አዋልድ አንሳት ምህነት እንደ ደርሰያ አርወሐተን እግል ልምርሓ ወዔማት እተ እቅትሳድ እግል ለአድምና ለገብእ ጅህድ ክምሰልቱ ዲብላ መናሰበት ተሐበረ። ዲብ ፈርዕ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት መስኡለት ከደማት እጅትማዕየት ወመሻርዕ አሰይደ ትርሓስ ንርአዮ፣ ተእሂላት ምህነት እብ ዋጅብ ሸቁ እቡ ምንማ ገብእ፣ ዲብ መንበሮ ደረሰ ወእቅትሳድ ዓኢላት ዶር ምህም ክምሰልቡ ሐበረት። መስኡለት ፈርዕ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት አሰይደ አምነ ሐሰን፣ ደረሰ ለአርአያሁ ምራድ ወሕስር እንደ ሐመደት፣ እብ ሽቁል ትሩድ ምህነተን እግል ለዓብያ ወእግል ብዕዳም መሰል ሰኔት እግል ልግበአ አትፋቀደት። ሙደራእ ለሙዲርየት እብ ጀሀቶም፣ አድረሶት እም አድረሶት ሙጅተማዕ ሰበት ቱ፣ እለ ሸብህ ተእሂል እግል ልትከደም ዲቡ ትፋነው። ሐይሳም መተቅብለትና ዲብ አኽባር ኻርጅ እግል ንትዐዴ። አኽባር ኻርጅ። ሩስያ አስላሕ ነወዊ ለጸውር ወቃራት ለልትዐዴ ሰዋሪክ ክሩዝ እብ ዐውቴ ክምሰል ጀረበት ርኢስ ቭላድሚር ፑቲን ሐበረ። ለ14,000 ኪሎ ሜትር ለልትፌተት ዘመናይ ሰዋሪክ እት ደማን ስያደት ሩስያ አህምየቱ ውቅል ክምሰልተ ርኢስ ፑቲን ሸርሐ። እሊ ቡሬቭስትኒክ ለትሰመ ሰዋሪክ ሩስያ ቀደም እለ ምን አፍሬቱ አስለሕ ዝያድ እግል ልትፌተት ለቀድር ክምሰልቱ ተቃሪር ለአፍህሞ። ምን ሐርስ እሊ ተጠውር ናይ እሊ አስለሕ ዕድዋን እግል ለትብለን ድወል ሸቀላት ለከልቅ ክምሰልቱ መኤምረት ዐስከርየት ሸርሖ። ፈረት ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ ክምሰል በ ለትሸርሕ ሩስያ፣ ቀደም እለ ዝያድ ክርን ለልትፌተት ለብቱ ዘመናይ አስለሐት እት ክብት አስለሐተ ክምሰል ሐበረት ለልትዘከርቱ። ፈረንሳ አስክ ዩክሬን ጄሻ እግል ትንደእ ክምሰል ትቀድር እት ዮም 26 ኦክቶበር እብ ድግማን ሐበረት። ሩስያ ወዩክሬን እት እትፋቅ አብጠሮት ዘብጥ ምን ኢበጽሐያ፣ እግለ ጄሽ እት መአንበት ሰነት 2026 እግል ትንድኡ ክምሰልተ ፈረንሳ ሻርሐት ህሌት። ለበርናምጅ ክፋል ናይላ ኔቶ እግል ዩክሬን ደማን መስኮበት እግል ለትሀይብ ለትበጽሐት እትፋቅ ክምሰልቱ ለሸርሐት ፈረንሳ፣ ብዕዳት አንፋር ለሕልፍ እግል ልትለያሁ ትላኬት። ምናተ፣ ኔቶ አስክ ዩክሬን ጄሽ ፈረ ምን ገብእ፣ ምስል ዐዳ እት ሸፍ ዱቅሪ ክምሰል ተአተ ውዛረት ድፋዕ ሩስያ ሕዝርት ህሌት። ዩክሬን ደማን መስኮበት እግል ልትሀየብ ክምሰል ኢትዓርድ፣ ምናተ እግል መሳልሐ እት ብቆት ለካረ ገአ ምን ገብእ፣ ዱቅሪ በሊስ ክምሰል ተሀይብታ ሩስያ ትሸርሕ ለጸንሐት። ኔቶ አግደ አስባብ ናይላ ምን ሰነት 2022 ለአንበተ ሐርብ ዩክሬን ክምሰልቱ ሕኩመት ሩስያ ትሸኬ። ጅምሁርየት ቻይና ወአሜሪካ ፍንጌር ትጃረት እብ ህድግ እግል ልትባለሕ እት መፋሀመት ክምሰል በጽሐ ሐበረያ። እተ ሐልፈት መፋሀመት እለ ለትበጽሐት ወካይል ክልኢተን ድወል እተ ለሐልፈት ሰንበት ዲበ መዲነት ኳላላምፑር ማሌዥያ እተ እግሉ ወደው ህድግ ቱ። ቻይና ወአሜሪካ እግል ክልኢተን እክል ሕድ ለተአሰክብ ዕላቀት ትጃረት እግል ተሀሌ ለተአትቀድር መርሐለት እግል ልትከለቅ ክምሰልተ እብ ህድግ ህዬ አትአመረያ። ፍንጌር ትጃረት እብ ህድግ ሌጠ እግል ለአክትም ክምሰል ቀድር እንደ ለአመየ ሄኒ፣ ህድግ ርቱብ እግል ሊደያ ክምሰልቱ ሻርሐት ህለያ። እት ኤስያ ዝያረት ሰጅል ለሀለ ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ምስል ርኢስ ሺ ጂንፒንግ እንደ ትራከበ፣ እት ተጠውር ዕላቀት ለረከዘ ህድግ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድርቱ ልትሸረሕ ለአስመነ። ክልኢቶም ለሜርሐት እተ ለሐልፈ ወርሕ ሰብተምበር፣ አሆታይ ፍገሪት ክምሰል ዐለት እግሎም ለትሸረሐ ህድግ ተለፎን ክምሰል ወደው ተቃሪር ለአፍህሞ። ከእግድም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትነ እግለ ሰዓት ለለዳለ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብላቱ ማምሌና መታብዐትኩም ዲብ ሐምድ አርእስ አኽባር እብ ድግማን። መሽሩዕ ሐርስ ገርሰት ወራታቱ ወሰዕ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። አድውየት እብ ገበይ ራትዐት እግል ንትነፈዕ እቡ መትፋቀድ ትቀደመ። ፈርዕ ማሕበር ሙደርሲን ኤርትርያ እቅሊም ምግብ እት በሰር ባልሖት መሻክል ለረከዘ ተእሂል ሀበ። ሩስያ አስላሕ ነወዊ ለጸውር ወቃራት ለልትዐዴ ሰዋሪክ ክሩዝ እብ ዐውቴ ጀረበት። ፈረንሳ አስክ ዩክሬን ጄሻ እግል ትንደእ ክምሰል ትቀድር እብ ድግማን ሐበረት። ቻይና ወአሜሪካ ፍንጌር ትጃረት እብ ህድግ እግል ልትባለሕ ክምሰል ትፋሀመያ ተሐበረ። ነሐመዮ።